Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral dans cette émission aujourd'hui qui s'appelle Parole d'artiste, l'émission ke zot i koné maintenant, la seule, l'unique émission musicale de Kanal Austral, puisque maintenant, il n'y a plus d'Artiste de la semaine, il n'y a plus Koz pou nou, tout ça. Ça a duré pendant des années, des années. Maintenant, on a réuni toutes les émissions musique ici même sur Kanal Austral dans une seule et unique émission qui s'appelle Parole d'artiste. Alors, dans Parole d'artiste cette semaine, on a le plaisir d'avoir un groupe, mais un groupe un petit peu différent parce que ils sont issus d'un groupe, mais chacun i shant de l'autre côté. Alors, le groupe Zéklèr, ke zot i koné, bien entendu, et ces gens-là font partie de ce groupe-là, mais chacun i shant de son côté directement. Alors, c'est pour ça qu'aujourd'hui, on a deux invités qui chantent en solo, chacun de son côté. Mais ça a commencé par le plus âgé, bien entendu, la politesse oblige, hein. Bonjour, koman i lé ? Bonjour, é sa va ? Monsieur Mézine. Oui, Mézine. Mézine, out prénom koman ? C'est Roger. Roger Mézine. Voilà, Mézine Ségatier. Ségatier, hein ? Voilà, ben, c'est ça. Akoz i fo dir Ségatier à la fin, alors ? Ben oui, mé parske mon clip, sé Ségatier, Mézine Ségatier. D'accord, lé bon. Na revni in instan. Oui. Na revni in instan, parske ou lé pa tou sèl, parske dan se group Zéklèr la, zot néna osi in ot kamarad aou. Koman i apèl ? HNK. Ah, bonjour, lé bien ? Lé la, trankil. HNK. Lé bon, la, ou va dir moin talèr kosa i vé dir HNK, hein ? Yes. Ouais, déza, kan li koz, on diré, fo pa razout Ségatier dèrièr, hein ? Hein ? Ben oui. Ah oui. Sé sa, hein ? Sa pa, bah. Voilà, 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 hein. Mi sa oir in ti kou, Monsieur Roger, Monsieur Roger. Oui. Aou, c'est le frère du leader du groupe Zéklèr. Ah oui, voilà, hein ? C'est mon frère, oui. C'est le frère, hein ? Oui, mon petit frère, dernier. Le dernier, mé kan mèm, li ékri bann morso. Koman ? Sé li ki ékri bann morso. Oui, ouais, voilà, ouais, c'est ça. Ouais, hein. Alor, mi pé dir aou, avan, moin té akordéonis. Ouais, ouais. Té fé in pé lakordéon, té anvoy konm larivé. Dan in group ? Non, sé pa tro in group, lavé in kamarad té zoué lakordéon. Bon, ben, moin osi, mi té vé aprann, ke moin lavé 15 an. Bon, li di, ben, si ou vé aprann, ma mont aou dé troi tous, alor, koman i fé ? Ouais, ouais. Bon, ben, li la mont amoin le premié morso, Chérie, je t'aime. Chérie, je t'aime. Ouais, je t'adore. Ou koné morso la ? Chérie, je t'aime, chérie, je t'adore. Oui. Sé sa, ou la shanté an akordéon, ou la zoué ? Oui, an akordéon, premié. Ah bon ? É la, apré, moin la kontinié, kontinié. Ouais, ouais. Mé ben, apré ke moin té travay, bon, ben, mon papa la donn amoin larzan, moin la ashté in ti akordéon, 800 fran. 800 fran. 800 fran. Oui, troi ranzé é 13 bas. A toush oubien a bouton ? A toush. A toush. Bouton, bouton, bouton. Bouton, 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 oui, bouton, hein. Bouton. Ouais, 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 hein. Bon, ben la, moin la kontinié, kontinié, ziska tan ke le marmay la mont amoin bien. Mé apré la, ouais, lavé in batri. Li di pa la batri, avan té di la zaz. In zaz ? Oui, kès klèr. Ou sa bat zaz ? Oui, sa bat zaz. Ouais, sa bat zaz, oui, kès klèr. Ouais. Kès klèr, in tanbourin, in sinbal, avèk in kas kagnot. Ouais, ouais. É alor, moin, moin lavé mon bofrèr, li té fé sa, li marié èk mon sèr. Voilà, bon, ben, ékout, in ti bal fiansay, in ti bal batèm, in ti bal mariaz, tout sa, nou dan la. Ah bon ? Oui, mé nou té anvoy konm larivé, koi. Ouais, ouais, la ou té zoué lakordéon. Apré, ou lé vni shantèr ségatié. Parske ou lé domoun ousa, ou domoun Sint-Sizane oubien domoun Sin-Benoi ? Sin-Benoi, La Confiance. Ah, ou la komans abit laba, dan tan lontan, alor ? Oui, moin lé né laba mèm, moin. Ou lé né Sin-Benoi, La Confiance, hein ? Ah oui, ah oui. Ouais, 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 ouais. Oui. É konm mi di aou, moin té marié, tout sa la. Mé mintnan, kan ke nou dé tantine la séparé, li arèt son koté, moin la arèt mon koté. Voilà. É ou, pou pa arèt Sin-Benoi, ou la pran out shomin, ou la parti abit Sint-Sizane. Oui, voilà, sé méyèr. Ah. É voilà, konmsa. Ah bon, dakor, dakor, dakor. Voilà, voilà. É la, ou la komans shanté ? Oui, mé té pa shant ankor, ankor la, hein. Bon, ben, apré ke tout kamarad, i koz, i ri, i koz, i ri. In bo zour, mon ti frèr, parske kan li té pti, moin la fé bokou de shoz pou li. Sarèt kès, ti kamion. Ou té fé sarèt kès ? Oui, sarèt kès é roulman bi. Ah bon ? Oui, mé moin té mont ali, tout sa, koman i fo fèr, é moin té fé sa pou li. Ouais. Li té kontan, mé moin té mont koman i tir gèp, moin té mont koman i tir mous. Ah bon ? Ah, ou té tir gèp, zis ant nou, nou na in ti pé le tan la. Ou té tir gèp koman ou ? Ben, mi tir ke do fé èk sigarèt. Èk sigarèt osi ? Oui, sigarèt, i pé èt le pli gro ni. I pik pa ou ? Ah non, li pik pa moin, li. Ah. Okontrèr, i pèr amoin, li kour. Ah bon ? Li dakor, sava, alor, li, lé bon, voilà. Lé bon, lé bon, lé bon. Voilà, dakor, voilà, li kour, bon. Pou trap son, le gèp tout suit la. Ou fine gingn kout pik gèp ou ? Oui, ma fini. Ah bon, in bon shasèr gèp, fo li gingn son kout pik. Ah oui, bien sir. Ah la la. Moin té travay dan kann, moin té gingn kout gèp, mi kour pa. Eh, dan kann, bonpé gèp sa, hein ? Ah oui, ah oui, avan, lavé, mé konm la, la pik. Ou pa fé in morso si pik gèp, si gèp ? Eh non, mé pétèt pli tar. Pétèt pli tar. Moin la fé si la pèsh poison. La pèsh poison ? Ouais. Ou té pèshèr osi in pé ? Non, té pa pèshèr, mé in morso konmsa. In morso konmsa, hein ? Oui, ouais. Out promié album CD ou la sorti, té apèl Roger Mézine Ségatier. Oui, mé le bann morso, oui, voilà, ke moin la mèt desi, sé de mon frèr. Ah, dakor, dakor. Voilà, nou la travay ansanm. Zot la travay ansanm, hein ? Oui, voilà, sé sa. Voilà, hein ? Mé apré ke, bon, ben, li la di amoin, bon, kan li té pti, moin la mont bonpé de shoz, mé la, dsi mon viéyès, bin, li di amoin : « É, frèr, vien ma mont, dada, vien ma mont aou in pé zafèr. » Ah bon ? Bin la, moin la vni, ou konpran ? Dakor, lé bon la. Mi di aou la vérité, mi té boir mon dé ti rom si moin. Hein. I di amoin : « Si atann ou dan lo rom la, donk. » La fé arèt aou ? La fé arèt amoin. Ah bon ? Si té pa li, moin té fine an dsou la tèr. Ah ouais. Ah bin, biensir. Sé pou sa la fé in morso konmsa pou... Voilà. Voilà. Sa sé lo morso La Vérité. Voilà, sé pa la vérité, lo morso la ? Ah oui, sé, mi di la vérité dan mon morso. Ah, ou di la vérité. Hein, na konbien d'tan ou la arèt boir ? Oh, moin, bin la, li, sa, dsi pré d'omoin 27 an, 27 an, 28 an. Ke ou boir pi ditou in gout lalkol ? Non, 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 mi vé pi alé. Ou vé pi alé ditou ? Mèm pi sigarèt. Mèm pi sigarèt, rien ? Non, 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 trankil. É zis ant nou, hein. Apré, talèr nou va vni kozé, nou dé ou, hein. Mi koz in pé avèk li an atandan, voilà, hein. Oui, voilà, voilà. É zordi, rienk ant nou, enfin, na HSK, koman ? HNK. HNK osi i ékout anou, hein. Oui, biensir. Mé lé pa grav, lé ankor in pé pli jenn, hein. Oui, voilà. Kèl az ou néna la, hein ? Ébin, mi fé rienk, lo 1er avril, mi gingn rienk 75 an. Rienk 75 an ? Ouais. Ah bon ? Ouais. 1er avril, 75 an. 1er avril, ou gingn rienk 75 an, hein ? Rienk 75 an. Apré, nou va oir sa pli dovan. Kan ou lavé 50 an, ou la arèt boir. Ah oui, oui, oui. Ouais, ouais, ou la vi, ma kalkilé, ou la di amoin na 25 an ou arèt boir. Oui, voilà, sé sa, voilà. É sé koi out pastan aktièlman? Bin la, sé mon pastan, moto, épi ke... Moto? Oui, moto. Ah, ou néna moto, la? Ah, mi néna moto, moin, mi pran mon moto, mi sava bat mon karé partou, partou. Ah bon? É apré, dan troizièm az. É apré, bon, tou lé aprémidi, nou zoué la bèlot avèk bann vié gramoun si térin laba, é Bokaz. Sint-Sizane. Sint-Sizane. Ah bon? Li komans a 2 èr é dmi, ében, ziska 5 èr é dmi, 6 èr. Ah bon? É la poin madam pou ni aou la kaz? La poin pèrsone, moin lé sélibatèr. Ah, bon, dakor, alor, hein. Pou manzé fine kui, tout, pa de problèm. Ou fé kui manzé bonèr, apré ou sa zoué kart. Apré, mi sava, alor, aprémidi, mi sava. Hein. Ah oui. Mé bon, ouais, apré, tazantan, ou antrèn in ti pé. Enfin... Ah oui, koi... Koi ke ou antrèn pa tro, ou, hein. Non, non. Parske out frèr té la, la di amoin konmsa, kan la di aou, alé, vien antréné, ou la di konmsa, ou vien pa antréné, ou gingn shant tout morso tousèl, pa bezoin antréné. Hein? Ah ouais. Mé té gingn pa a se moman-la. Hein. Pardon. Moin lavé pou alé doktèr, doktèr lé zié, alé isi, alé laba, mi di, mi gingn pa. Hein. Mi di, kit semèn proshèn, la vni. Hein. Antréné laba, apré, la vni. In boug konm ou, d'in sèrtin az konmsa, ki boi pa, ki fim pa, é ke na dé pastan sinp konmsa dan la vi. Oui, voilà. Kèl kalité maladi ou néna? Ou lé pa malad, ou? Non, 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 non. Hein. In ti grin doulèr. In ti grin. In ti pé kolèstérol, in ti pé tansion. Oui, mé kisa la pou sa? Kisa la pou sa? Tout demoun néna sa. Tout demoun néna. Tout demoun néna sa, hein? Voilà, sé sa. Voilà, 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 hein. Alor, sak nou va fèr, sé ke na Richard laba, an réji, la fine préparé tout zafèr. Nou va pous in instan la tab, hein, nou rès la. É la, hein, moin, mi sa pran mon gitar bas. Oui. Ah, ou avèk out mikro, ou rès a koté mikro. Épi, nou nora osi lo frèr, koman i apèl lot frèr? Alphonse. Alphonse, biensir. Ah, Alphonse, sé li. Alphonse, Alphonse sora la, hein? Ouais. Li va fé la gitar. Ouais. Li, hein? Épi apré, nou nora dé dansèz osi. Ouais. Koman banna i apèl? Bon, bin, mi prézant mon fiy Dominique. Oui, Dominique de lot koté. Oui, épi, lo gros la. La zone la, hein? Oui. Lé bon? Mi reprézant Patricia, mon bèl-fiy, koté mon garson la mèm, sa mon garson la. Lé bon, dakor, alor. Voilà. Lé bon. Nou va oir sa in instan, lé bon? Oui, voilà. Bon, sak nou sa fé, sé ke ou sa ni shanté, lé bon? Oui. Lé bon, é banna va ni dansé. Ouais, dakor. Lé bon, apré nou artrouv apré, hein? Ouais, voilà. Lé bon, hein? Alé, lé parti, alor. Ouais. Té oblizé kit mon tantié, parske lavé in ot bonom. Lavé ma vi dan la soufrans. Mon pti frèr la fé rouvèr mon zié. Souvan boug la té i vien la kaz. Marmay té koné lo biznès. Mé sèlman zot té di pa moin, zot lavé pèr moin té fé in krim. Moin, mé zot, moin lé pa in boug konmsa. Tou lé zour mi sava travay pou moin sogn mon bann marmay. Fanm la, tou lé samdi, sava an vil, soi-dizan li sava marshé forin. É voila, li sava dann boi boug la. Diaman, èl lavé pi damour pou moin. In foi k'èl la pran in ot bonom, sa vé dir malad, lé pi bon pou èl. Moin lé pa zalou, èl la rofé son vi, boug la i fé pa souf azot, mon zanfan lé pa mizèr. I vé pa lès amoin alé, parske la vi i kontinié. Moin la trouv in ot fanm pou viv mon vi. Rienk la mor va sépar anou. Kan moin té vien kit mon tantié, mon papa Èl la pas amoin in ti kaz. Ladan lavé poin la limièr. Moin la gingn siport mon mizèr. Parfoi, kan i ariv lo soir pou moin manzé, la poin la limièr, moin lé oblizé mont dan klèr dé lin. Moin la parti oir lasistans sosial pou èd amoin, zot la pa vouli, moin la gingn siport mon mizèr. Moin la monté mon kaz, lavé in voizin té apèl René, li té bien zanti, li té pran mon pitié. Épi moin na in ti frèr, li lé shantèr, si la té pa li, pétèt zordi moin noré té fini rant sou la tèr. Fanm la lavé toupé, préférans boug la dan mon kaz. Li té kroi boug la té plis ke moin. Son kouyonis la kas pa boug. Tousa boug èl la sort ansanm. Pèrsone la pa mèt la dan si son doi. Koman té yèm aèl, moin la épouz aèl. Malgré èl lavé zanfan, té pa moin papa, moin té i travay pou son yazot. Èl la oubli lo bienfé. Li oir zordi, èl i rogrèt. A shak foi kan li oir amoin, son larm dé zié i koul tousèl. Mi di aou madam, lé pa bézoin pléré, moin la vi pou rotourné, kontinié viv avèk boug la. Si la déranz mon ménaz, moin té oblizé kit la kaz pou zot, moin la parti, la pi la pèn rod amoin. Ében, nou revoilà apré se morso, in séga, hein? In séga k'ou la fé pou nou avèk out fiy ki la dansé, la, out fiy té an jone, hein? É out bèl-fiy té an blan. Hein, an blan é gri, hein? Sé sa, hein? Sé sa, hein? É banna na labitid dans avèk ou, tousa, la? Oui, bin, zot té dan mon klip. A, dan lo klip osi. A oui, voilà, sé sa. É la, moin na lo klip, moin la amenn lo klip. Mé bon, mi sa oir in ti kou, é, momon lé la, parske dopi talèr nou koz ansanm, la fine ariv in pé son tour pou koz in ti pé avèk li, ou konpran, in ? Alor, aou, touzour fé parti de se group-la, san pou otan èt dan lo group, in ? Koman sa sé fé ? Bon, an fèt, amoin, i fé dopi, dizon, in dizèn d'ané, mi rap dan l'underground, fé sort in pé bann ti son, koman, dan l'underground, tousala, pas in pé sir sèn. Sin-Pièr, moin, marmay Sin-Pièr. É domann mésyé Roger si li koné kosa i vé dir underground, la. Underground. É, li koné pa sa, li. Non, li koné pa. Non, underground i vé dir, underground i vé dir soutérin, ouais. Dosou la tèr, ou konpran, la ? Bann zanimo i viv sou tèr, la. Pétèt pa, mé pétèt pa a se poin-la, mé poukoi underground ? Parske i fo, sé dé tèks i fo pa dir o gran piblik. Pétèt pa, mé sé pétèt bann son, parske amoin, laba, mi sé in rapèr. Mi fé di rap é sé pa, pétèt isi a La Rényon, sé in mizik ki pas sir lé gran radio, tousa, par rapor a lé tèks, tousala. Moin, sé plito bann tèks angazé, sosial, tousala. Tout bann morso, sé dé morso angazé. Konsian, angazé. Konsian, in ? Koman i apèl sa, sé in janr rap konsian ? Sé sa, sé sa. É la, mintnan, avèk Zéklèr, nou la ni prézant in ti projé kom in rap akoustik, an fèt. In rap akoustik, mi rap é avèk lo group Zéklèr. De la vré mizik a larièr, in ? Voilà, avèk in mizisien. Sé pa in... Avèk lordinatèr, tousala. La, sé avèk dé vré mizisien dèrièr, tousala. I shanj amoin in pé, mé, mé ou la rapé pandan lontan avèk in sélékta é in beatmaker a larièr, in ? Voilà, in ? É la, i shanj in ti pé, in ? Lé bèl, sé in égzèrsis de stil, in bon lèkspérians, koman. Voilà, in ? É pi apré, lé in ti pé pli imin, on va dir. A oui, in ti pé pli imin. Mi trouv lé pli, la mizik lé pli vivan. Kan ou na lo mizisien, vré lorkès dèrièr. É ou di amoin konbien d'tan ou shant konmsa, la ? A, pétèt 14 an, konmsa. 14 an ke ou shant. É sa la touzour été lo rap shé ou ? Ouais, ouais. Touzour été se rap-la, in ? Lo rap, sé la mizik la touzour pasioné amoin par rapor, kom mi di aou, la mizik, mi trouv la in pé kontestatèr, angazé, nivo sosial, tousala. Ouais, ouais, ouais. Sé sa i plé amoin bien. Ouais, ouais. Alor, mésyé Roger, talèr, la di amoin sé Alphonse ki ékri bann morso. É ou, sé ou mèm ki ékri bann morso ? Oubien sinon, ou la inspiré in ti pé ? Parske dan in morso, sa fé pou nou, dan in ti linstan, i parl de la prizon, i parl de tousala. In, sa, sété ou, oubien... Sa, sé in son, an fèt, o kour mon vi, la ariv amoin in ti pasaz, moin la artrouv amoin malérezman an prizon. É sé la ke ma rankont Zéklèr. Ouais. É gras a li, laba, li la trouv ke moin lavé kan mèm pétèt in potansièl. É li lavé promi amoin, kan nout dé i nou sort, bin, li va produi amoin, li va fé sort. É sa, ou koné, sé in boug parol, sa. Ah oui, parol, sa, in. Kan li la di aou konmsa. De tout fason, li la formé bonpé laba, li, in. Ah oui, li la formé bonpé laba, li, in. Comme on dit, les vrais hommes font les vraies choses. Voilà, voilà. In moun kan i di la fé, i fo fé. Alé. In, voilà, in, é li, li la fé. É se tèks-la ke nou sa antann dan in instan, ki parl de la prizon, ki parl dé shoz ke ou la fé é tousa, é ou la pa pèr dé reprézay kan ou shant in morso konmsa ? Non, parske sé, déza, sé mon véku é sé la réalité, sé in tèks ki tien amoin a kèr. Oui, oui. É mi pans ke na kan mèm in dé moun, pétèt va rekonèt azot atravèr le tèks-la. Ouais, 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 in, dakor, in, in rap konsian, sa, in, in rap konsian, in. Ékout, Richard lé pré laba, nou sa lès aou sur sèn la tout de suite, in. Ma fé la bas touzour desi, in, puiske bon, zot mizisien té pa la, ma boush la in trou. Par kont, nou nora Zéklèr la gitar, lé bon ? Mi pé razout in ti note, oui, oui, zis pou dir ke le morso nou sa fé la, Aswafé, le clip la an préparasion é bientôt le clip va sorti, voilà. Dakor, in, nou fé se morso, mé nou rovien, nou rès la mèm, in, nou rovien, nou la, nou rovien. É bin, Richard lé pré, nou pous la tab é ansuit nou fé tout de suite se morso-la. É se morso-la na in non, pétèt, in, non ? Aswafé. Aswafé, eskiz amoin, oui, oui, éfèktivman, Aswafé. Hein. HNK. Zéklèr. Big up pou Kanal Austral. Yeah. Tèl défon soné, sa déranz forséman tou lé zinsin d'arjan. R A F d'èt brigan é pourtan je rès an plan. Analizon mon anvironnman, la mizèr nou a tous randu aswafé d'arjan, aswafé d'arjan, aswafé d'arjan, aswafé d'arjan, aswafé d'arjan. La mizèr nou a tous randu aswafé d'arjan, aswafé d'arjan, aswafé d'arjan. Zot té kalkil mi té mor, in, mé mi té évéyé. Zot té krwar mi té mor kan ma été inkarséré, prokirèr èk le jij, sé zot ma ni siblé. Moin ma koni ral dan le dir, la mizèr, la galèr, oblizé d'èt ilégal pou ranplir le frizidèr. Zot pé pa konèt sa, zot la grandi dan la swa. Pou mèt bien mon fami, ma fé le shwa d'èt hors la loi, frol la morg, vann la mor pou ranplir mon portmoné. Mé krwa pa mi regrèt, pou bann bolos ma poin pitié. Oui, ma fé dé shoz sal ke Dieu m'en soit témoin. Shak jour kotoi le mal, kar dan mon posh lavé poin rien. Oui, mi yèm mon fami, hein, mé pa mon proshin. Konbien ma la édé, o final la shié dan mon min. Ozordi pli de pé, pli de silans, pli d'amitié. Big up pou lé vré, pou lé fo, na trouvé. Tèl défon soné, sa déranz forséman tou lé zinsin d'arjan. R A F d'èt brigan é pourtan je rès an plan. Analizon mon anvironnman, la mizèr nou a tous randu aswafé d'arjan, aswafé d'arjan, aswafé d'arjan, aswafé d'arjan, aswafé d'arjan. La mizèr nou a tous randu aswafé d'arjan, aswafé d'arjan, aswafé d'arjan. Konbien la di té koté moin kan mon posh té plin devan tribinal ? Konbien la vann amoin, mi ral mon zol èk la raj, zot la ral amoin dan le fotrin. Kamarad kamaron, ouais, sa mi koné bien, mèm, trè bien mèm. To ou tar zot va péyé tout sak ma andiré, tout soufrans ma la pasé, le mank mon zanfan, mon maman té rann mon zol lour, le fé d'antann azot dan téléfone té klèrsi in pé mon rout. Ma ral sa, ma fine ariv la, mi asim, inkièt pa, sa sé zis in pasaz. Mi prézim ousa mi lé, avèk pou orizon lé barbelé. Mi lès mé pansé évakié atravèr le R A P. Sa déranz forséman tou lé zinsin d'arjan. R A F d'èt brigan é pourtan je rès an plan. Analizon mon anvironnman, la mizèr nou a tous randu aswafé d'arjan. Aswafé d'arjan, aswafé d'arjan, aswafé d'arjan, aswafé d'arjan. La mizèr nou a tous randu Aswafé d'arjan, aswafé d'arjan, aswafé d'arjan. Tèl dé fors né, sa déranj forséman. Tout lé zinsign d'arjan, R A F d'èt brigan. É pourtan, j rès an plan, analizan mon anvironnman. La mizèr nou a tous randu aswafé d'arjan, aswafé d'arjan, aswafé d'arjan, aswafé d'arjan, aswafé d'arjan. La mizèr nou a tous randu aswafé d'arjan, aswafé d'arjan, aswafé d'arjan. Aïe! Big up! On est toujours ici, Bassin Labou, dans cette émission, i apèl Parole d'artiste avec monsieur Roger à côté de nous. Ségatier. Oui, ségatier, merci. Hein, et puis après, à l'opposé du séga, bien entendu, on a du rap, hein, mais du rap conscient, hein. Yes, sir. Du rap conscient, hein, avec l'artiste qui s'appelle H NK. NK. Talèr la, ma pa demann aou, parske mi té koné pa si té bien élvé, demann aou sa, hein. Ou koné, défoi, i fo pa demann laz, hein, madam, hein, sa sé mal élvé. Ou konpran ? Mé par kont, mi pé demann aou, moin, HNK, kosa i vé dir ? Vé dir Hardcore Nation Collective. Eh ben, dis donc, hardcore, alors. Ouais, un peu, quoi. Un peu, un peu, un peu. Monsieur Roger koné pa tro kosa i vé dir hardcore, lui, hein. Ah, non, non, ah, lès sa, ouais, moin non pli, mi koné pa tro. Lès sa pou bann maman. Ouais, moin non pli, mi koné pa tro kosa i vé dir, hein, mé banna i koné, zot. Alor, sa, sé in morso ke nou vien d'antann la, sé in morso ke ou la ékri, ke ou la u de pasaz, i fo dir, hein, i fo dir ke ou la u de pasaz an prizon, hein, é ke ou la rankont Alphonse laba, hein, le group Zéklèr, hein. Ouais. Konbien d'tan ou la rèsté ? Ma fé 3 an. 3 an ? Ouais. Hein, hein, é 3 an. É pandan sé 3 an, ou la fé in pé de la mizik laba ? Oui, ma fé la mizik, na gingn lokazion avèk Zéklèr, pas sur sèn, anfin, sèn, fé la mizik an prizon laba, ouais, devan lé détenu, tousala. Hein, hein. Ouais. Ouais, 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 hein, hein. Zéklèr té èd amoin ékri in pé mon bann tèks, ankouraz amoin é tout. Ou la ékri in bon ti pé laba ? Ah oui, ah oui. Hein, hein. Ouais. La, ma lavé tout mon tan laba. Ouais, ou lavé tout le tan. Hein, mé apré, kan ou lé sorti, ou la fé dé album ankor oubien pa ankor, la ? Pa ankor. Ma fé dé troi son konmsa avèk in ot pot ke mi té rap avan d'avoir rantré, mé la, mintnan, astèr, mi lé avèk Zéklèr. Ah, dakor. Hein, hein. Lé bon, alor. An tou ka, néna sèt kriz Covid la, mé kan sa sera fini, ou nora pétèt lokazion d'alé rap in ti pé sur sèn, hein ? Ah, hein, yes, parske tout bon artis i rèv ke de sa, sé de rapé sur sèn konmsa, hein ? Ah oui, ah oui. Sé sa, hein ? Lé bon, la, hein ? Nou nora lokazion d'antann aou talèr dan in ot morso konmsa, mé si ou vé bien, eskiz amoin, mé sa, ouais, in ti kou, monsieur Roger. Monsieur Roger, na tèlman zafèr pou dir, moin, hein ? Ouais. Konpran, sur out mizik, hein ? Ouais. É, ah, ou sé le frèr de Alphonse, bien sûr, hein ? Oui, sé le frèr d'Alphonse, ouais. É tout lé morso ke ou néna, sé Alphonse la ékri oubien sé ou in ti pé la ékri osi, kèlke tan ? Non, non, sé li i ékri. Sé li ki ékri, hein ? Bon, ben, li di amoin, rod dé morso, i mèt dedan, ouais, i rogard sak i pas. Sak i pas pa, ni tir, ni mèt an arièr. Dakor. Apré, hein, li fé dé sinklé, li donn amoin pou travay le bann morso. Ouais, ouais. Épi kan moin lé paré, mi sava oir ali dan son studio, mi fé pasé, li ékout. Bon, ében, di amoin, bon, le frèr lé bon, ben, kan li rant studio, vien mèt in morso dési osi. Ah, dakor, dakor. É voilà, sé konmsa. Alor, i fo kroir ke le group Zéklèr la, avèk zot, tousa, sé in gran fami, alor, hein, in gran fami de mizik, hein. Ah oui. Hein, mizisien, shantèr, artis, dansèr, dansèz osi, hein, nou la vi talèr, hein. Ah oui, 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 voilà, voilà. Voilà. Nou, sé in fami de la mizik. Fami de la mizik. Ah oui, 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 oui. Mé ozordi, si moin lé la, gras par mon frèr Alphonse. Ouais, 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 ouais. Ou konpran ? É talèr, dan le morso la, ke ou la shanté la, hein, o débi de lémision la, oui, ma antann in ti fraz dedan, ou la di konmsa ke si sété pa out frèr, ou té fine ariv sou la tèr. Ah oui, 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 si sété pa li, ke sé li la mèt amoin dan le bon shomin. Ah bon ? Ouais, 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 voilà. La, out ti frèr i mèt aou dan le bon shomin. Ah oui, sé li la mèt amoin dan le bon shomin. Sé in espès mond a lanvèr, la, non ? Eh ben oui, non, mé kèlkesort, sé le kontrèr, non ? D'abitid, sé pa le kontrèr, non ? Sé le kontrèr, d'abitid, hein ? Mé tan myé, tan myé, tan myé. Oui, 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 oui. Hein ? Oui, oui, li la mèt amoin dan le bon shomin. Oui. É voilà, sé pou sa, dan le morso, mi di, ou konpran, la, hein ? É si té pa li, zordi, moin té fine rant sou la tèr. Hein ? Poukosa moin té fine rant sou la tèr ? Mi té boir pa toultan. Ou ariv devan la boutik, in kamarad i di, anon boir in kou. Ouais, ouais. Anon boir in kou. Ou boir ziska tan tèt i tourn in pé. Hein, hein. Apré, ou rant out kaz. Ouais, ouais, ouais. Li la di amoin, sort aou dan lalkol la. Sé li la fé sort amoin dan lalkol. Mé té pa fasil, dizon, sort dan lalkol la, non ? Non, non, té pa, ah, non, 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 apèn li la di amoin sa, pa de problèm. Ah oui, ah oui, ah oui. É ma gingn sorti, moin lé kontan. Ah, dakor, alor, lé bon. Ah oui, voilà, sé sa. É li la zamé rotant aou de boir, non ? Oh, mé ékout, moin té i boir pa pou tonm atèr, hein. Non, non, mé kan ou fine boir dé ti kou èk kamarad, out tèt é tou, anon rant out kaz. Ah. É voilà, sé sa. Ouais, ouais, ouais. Ou lé sélibatèr, di kou, sa ou di, mi rant mon kaz, moin. Hein. Voilà. Mé apré, mé nou, kan Super I, la sal de Super I lété rouvèr, Saint-Benoît. Oué. É Saint-André. Saint-André. Toultan la té rouvèr. Hein, hein. Bin, nou, tou lé dimansh, nou té amiz anou. Karaoké, bal lapré-midi, a létaz, la-o. Ah oui, voilà. Ah, mé oué, oué, oué. Ou pèy 5 éro, ou fé tourn balon. Hein. Ébin, voilà, sé sa. 5 éro, ou fé tourn balon. Kosa i vé dir, ou koné, ou konpran sa, ou la ? Ou konpran ? Non, ou koné pa lékspresion, par kont. Kosa i vé dir, 5 éro, tourn balon, la ? Bon, é 5 éro, ou fé tourn balon, bin, ou dans ziska 6 èr di soir. Ziska ou vé dansé. Ah, pou 5 éro, sa dansé. Oui, voilà. Dansé, i apèl sa tourn balon, ou alor ? Oui, oui, nou fé tourn balon. Ah, dakor, mé sé ki lo balon, hein ? Oué, voilà, lo balon ron. Ah bon ? Lé komik, lé komik. Lé komik, lé. Ah, mé sa va, mé sa va. Alé, nou pas in ti kou de l'in a l'ot, hein, parske mésyé Roger, ah, la, la, li la arèt boir lalkol, la. Eh, ah, ou boir in ti pé, ou ? Non, non, non. Konm moin, non ? Lalkol, ma arèt èk sa dopi lontan. Ah. Na lontan arèté osi? Ba. Donk, si na in ti mésaz a fé pasé la, hein. I fo dir banna konmsa ke sé pa parske nou lé an périod de karèm k'i fo arété de boir. Moin, mi boir pa, moin, an périod de karèm, hein. Tanzantan, apré, mi boir in ti kou, hein. Mé kan na 40, an plis, karèm i fé 45 zour sèt ané. Hein, dopi mèrkrodi dé sann ziska Pak, sé 45 zour, 45 zour san alkol. Oué. Épi san viann osi. Anfin, sa, sé in shoi. Mé mi vé dir ke, kan zot la désid arété boir konmsa la, hein, é lété pa fasil, non? O débi, lé dir vréman, ba. Kosa i pé motiv aou pou dir di zour o landmin ou arèt? Ah, ou, mi koné. Sot frèr la di aou, arèt. Oui, bien sir. Arèt. Hein? Arèt, arèt. Mé ou, HNK? Bin, amoin, plito, bin, ma pans, mé ankor jenn, moin. Oué. É konm té boir plito, défoi, ou di ou vé arèt boir, mé out frékantasion, bann trin, sa ke toultan ou frékant, si toultan banna i boir, oué. Toultan sa, oué, banna i boir, tousala. Défoi, i fo, mi vé dir, ou koup lé pon avèk sèrtin mové frékantasion, bin. Ou pans ou té in ti pé, pran pa li mal, ou té in ti pé délinkan kan ou té in pé pli jenn? In pé infliansé, bin, infliansé, bin, hein. Konm di kréol, l'entraînement, camarade. Bin, sa mèm, sa mèm, la ral amoin laba. Oué, oué, oué. Oué. É la, mintnan, ou lé karé. Pli karé k'ou la poin. Hein? Oué, jenn babay konmsa, lé pa gayar, sa. Ah, bin, sé zoli, hein. I boir pa, i fé la mizik, i fé sak li èm. Voilà. É an plis, dan son bann tèks, li rakont dé zistoir, lé vré, pou infliansé in pé d'ot pèrsone an dizan konmsa, i fo fé konmsa, i fo fé konmsa, i fo pa alé dan se shomin-la. Sé konmsa. Bin, sé sa mon mésaz. Hein? Oué. Oué, oué. É dan tout lé tèks ke ou ékri konmsa, sé toujour le leitmotiv, le mésaz k'i fo fé pasé o jenn? Fo toujour, mi pans, fo toujour néna in mésaz, an fèt. Oué. Apré, néna in pé bann son féstif pou fé dansé, tousala. Mé néna kan mèm, mi éséy injèkt in ti mésaz pozitif kan mèm. Dakor, la. Nou sa fini lémision dan in ti instan avèk in ot morso aou, hein, é le tit, sé koi? Le tit, sé Vizion. Vizion, hein, Vizion. Alor, ésplik anou in ti kou, sé koi, i parl de koi ladan? Bin, an fèt, le morso, i parl de sak mi, sé konm in konsta de sak mi oi dan le monn, tousa ke la pou pasé, an fèt. La gèr, la mizèr. In ti pé konm si ou na in vizion. Voilà, voilà. Hein? Sé sa, hein? In vizion, in konsta. In konsta. In konsta. In konsta du monn, koman mi oi. Voilà. Dakor, alor, OK, alor. An tou ka, mèrsi bien, hein. Yes I, mèrsi aou. HN K. Hein, HNK, hein. Oué, sé bon. É mésyé Roger, oui, Ségatier. Oui, hein, Ségatier. Voilà, mésyé Ségatier. Roger, oué. Roger, mésyé Ségatier. Voilà, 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 exactement. An tou ka, mèrsi bokou, hein. Yes I. Nou té kontan d'avoir azot zordi dan sèt émision ki apèl Parole d'artiste é ki fé viv La Rényon o nivo mizikal tout lé semèn, sur Kanal Austral, bien sir. Isi mèm, Bassin Labou. Nou artrouv in ot foi. Lé bon? Lé bon, nou va artrouvé. Lé bon? Oui, lé bon, sé nou osi, in ti, romèrsi aou bien. In ti mésaz pétèt, hein, pou le bann demoun i soutien aou in ti pé, pi pétèt bann kamarad i zoué kart èk ou lapré-midi la. Oui, bin, mi pas in ti mésaz pou Raymond Mongrain, mizisien, gitaris. Oui. Mi pas in mésaz pou mésyé André, pou mésyé Antoine. Oui. Bon, bin, apré, pou Gino. Apré, pou le rès, le rès, ou konpran. Voilà, tout le monn. Voilà, sé sa, tout lé kamarad. Sa, ou koné, oui. Oué, tout lé kamarad de Bagatelle, de Sainte-Suzanne, à Saint-Benoît. Bon, voilà. Dakor. É lé bon, alor, OK. HNK, in ti mo pou la fin? Bin, moin, déja, mi voudré romèrsi aou pou lakèy, d'avoir pèrmi anou d'èt la zordi. Lans in gran mèrsi osi pou Zéklèr, d'avoir pèrmi amoin produi mon album bientôt. É in ti big up pou tout mon fami, mon momon, toujour la pou soutien amoin, mon marmay é tout mon bann dalon. Dakor, mèrsi bokou, hein. Yes. Nou artrouv in proshèn foi. Oui, mèrsi ankor. Lé bon. Sé nou i romèrsi aou bien. Mèrsi bien, mèrsi bien. Alé, parske sé la promièr foi, par mon ti frèr, mé isi, moin lé bien kontan. Lé bon, alor, OK. Voilà. Mèrsi. Alé, nou nou artrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien antandi. Alé, nou fini tout de suit avèk se morso ki apèl Vizion. HNK, ke zot i voi la é ke zot nora ankor lokazion de artrouv sur Kanal Austral. Alé, à bientôt. De désolation, un miracle, on ne cesse d'implorer, tant de pitié formulée, mais toujours aucune miséricorde n'est accordée. Des perpétuels tourments se répand le sang des innocents, tant de vies obscurcies qui survivent dans des salles taudis. Nous clamons que nous souffrons de désespoir, pas que tout le globe, confusion dans les nations, la guerre à présent dans tous les épisodes, descendant d'un peuple la palais avec personne, mes peines résonnent partout, des reptiles encadrés dans un reptilarium. Champ de ruines, champ de misère, pour les illuminés, on est des pestiférés. Méprise ma communauté, dans nos rangs, cette laisse en bourgeoisie. Ils prolifèrent aux quatre coins de la terre, aucun vaccin prescrit, étouffés par le système monétaire. Ces vies nous rejettent, frérot, mais t'inquiète pas, on ira jusqu'au bout de cette vie, tu peux me croire. Elle nous connaît, ticket, elle veut qu'on perd la tête. La vérité dans nos récits, c'est ça qu'on injecte. Ces vies nous rejettent, frérot, mais t'inquiète pas, on ira jusqu'au bout de cette vie, tu peux me croire. Elle nous connaît, ticket, elle veut qu'on perd la tête. La vérité dans nos récits, c'est ça qu'on injecte. C'est ça qu'on injecte, c'est ça qu'on injecte. La vérité dans nos récits, c'est ça qu'on injecte. C'est ça qu'on injecte, c'est ça qu'on injecte. La vérité dans nos récits. Vision dramatique, horizon dramatique. Entre frères, on s'enterre, horizon apocalyptique. Pour une histoire de fils à pas en vrille dans ma ville. C'est la révélation, la révolution de mes élocutions. J'ai des grosses tafes, c'est des gros joints. Avec ma vie, je fais le malin. Pensez pour le lendemain, aucune hésitation que le micro est dans ma pomme. Ma nation, la Réunion, et pour tous les dom-toms dans nos cœurs, c'est l'automne, des tonnes de problèmes. Je t'assure, mental, autonome de la vérité. J'ai syndrome sifflement, des missiles recouverts, la terre sainte, orchestré par l'Amérique, que du pétrole dans la tête. Peut-être que si j'avais les poches bombées de billets, je dirais que ma vie c'est le bonheur, mais à l'instant présent, frérot, je t'assure qu'elle est surremplie de malheurs. Ces vies nous rejettent, frérot, mais t'inquiète pas, on ira jusqu'au bout de cette vie, tu peux me croire. Elle nous connaît, ticket, elle veut qu'on perd la tête. La vérité dans nos récits, c'est ça qu'on injecte. Ces vies nous rejettent, frérot, mais t'inquiète pas, on ira jusqu'au bout de cette vie, tu peux me croire. Elle nous connaît, ticket, elle veut qu'on perd la tête. La vérité dans nos récits, c'est ça qu'on injecte, c'est ça qu'on injecte, c'est ça qu'on injecte. La vérité dans nos récits, c'est ça qu'on injecte, c'est ça qu'on injecte, c'est ça qu'on injecte. La vérité dans nos récits, c'est ça qu'on injecte, c'est ça qu'on injecte, c'est ça qu'on injecte. La vérité dans nos récits, c'est ça qu'on injecte, c'est ça qu'on injecte, c'est ça qu'on injecte. La vérité dans nos récits. Aïe. Big up, big up. Big up, big up.